Ah, saing ku ini, diyagnut na. Mu ini biya' manga usaha-usaha ku. Apa ini, malugay pa mu nga. Apa mabuling ku ini biya' ini, di' sa ini mahibihun, bat aw, at gama na ini matutung. Oy! Duun na kaw, ha? Magtimaw pa aku sin ipatan ku yaun. Ha? Unu, ha? Di' ka makaintindi. Ha? Ha? Magpakaun pa aku sin kabug. Ini ikuwak-kuwak. Ha? Ha, ikuwak-kuwak ka. Duun na kaw, ha? Ha? Pakaunun ku na matu bat tiyap di' na. Adtuun ku na. Wa' da aku kitaun ku in anak kapaya ku runa ini bang namungan na. Bang naghinug na, bat hidagang ku kan Ambutung, nag-iipat sadtu siya anak kabug. Ana, malaas na ba ini? Na makasin na, hidagang ku kan Ambutung. Kadtuun ku na kunu', i, utu Ambutung. Awn hambuuk maas usug nagdaragalun, simauk namun pabustak, bat awn mainum. Kuwan ku na, kuwak-kuwak ini, bat ihap di' na, pakaunun ku na ini. Na, dilatan na ba? Oh. Na, ana bat masi ubi ku, ihap di' na, oh. Aduh, kaun na kaw, ha. Ah, bang makalabay di hi Baggul, agad ku hiragang. Kaunun sa ini hi Baggul, ah, karagbus la kay Baggul. Na, amu na tuud, ah. Na, aw, na, hangkarila kay Baggul. Kiyasabuan tuud yun tu Ambutung nagpakakaun. Oh, ya. Oy! Amu sa ini. Ah, mayta' kaw? Yadtu awn anak kapaya ku namungan na. Na pag-ubus? Malaas na. Ah. Na mabaya' ku. Ay, mu pagsikat, ah. Mu, mabaya' ku ipakaun. Ay, idagang kaymu. Ah, idagang pag-ubus. Na, ipakaun. Ipakaun mu, unu, anak hinug atawa kabug. Bulak? Na malaas na ba tu? Ah, na di' sa atun makaun subay atsarahun. Subay atsarahun? Ah. Mayta' di' magkaun bulak? Di' sa magkaun subay hinug, ah. Ana, kita unal kaw. Ay. Ah, na. Mahal ka sa ini kiyawi ku. Pila in kiyawi mu? Kiyawi ku ini, 15,000. Na pag-ubus idagang mu yan kan siyu mu idagang? Buku, dupangun ta ba. Dupangun? Hi kuwan. Hisiyu? Anak yun na da, hi Baggul. Ay, Baggul. Ah, dupangun ta. Mamunal kaw. Nakalabay adlaw yadtu nangugkug ha ini. Mabaya' ku laung niya, apa di' ku sa ini mahira ka sa dupangun ta kaun ta in sin. Ah, kati. Awn da sin. Mataud da sin ina' niya. Ah, mataud da sin. Sambil bagbag ina' niya pakata. Ha? Papanandaun ta ba bulawan, hi ina' niya? Na, unu-unu na ba? Mayta' kaw biya' nakalu? Na, kati na kaw. Ira kaw nakainum duun na, unu, kuwan. Biya', ito kalu lumabay Baggul. Lumabay Baggul. Lumabay sa ni Baggul, isud ta na ikuwak-kuwak ka? Na, ah, suran na madtu, lumabay sa ni Baggul dayn di. Na, yadtu na. Oh, amba na aku kapananapan. Hi Baggul, ha? Oo. Ah, ikaw magbayta' sin kuwan, dupangun ta hadja. Ah, ikaw, ikaw maghibu. Ah, ikaw maghibu. Ikaw kay Ambutung ini, haram. Wa' aku. Oh, Ambutung! Oy! Na. Oy! Awn kabug mu, ha? Iwan ku ba ini rito, ah, anu, pasug? Hiragang mu yan? Ha? Hiragang mu? Hiragang ba, bang kaw mabaya'? Pila sin, ipabi ku kan Ina' Dayang. Anu na sa inyo? Ay, pila bat in piyag-istorya ta kaina sin. Mang ini bihun na laung ku hi Baggul, bat nasabut da hi ha ngan mu. Ah. Bat laung hi Pusung, masi laung nga mag-ipat-ipat laung hi Baggul. Na. Na kumpas mu, biya' diin? Na biya' na. Magpangutkut kaw. Di' ba, bat yuli na ku sangkaina. Kati ku mu. Kuwan, biya' na kung kusana. Asa da, mataud da kapaya tiyatanum ku ipagpakaun. Pangayu' ku sin madtu kan ina' mu, maluhay ra ba? Ah, tahat kami na, mangayu' na aku sin. Pila sin ba ini? Maluhay ra ba, da hadja kaw mari sin. Ah, na, okay na, ha. Na, biya' na. Tagarin na ku na. Ay, na dagang ang parukay. Di' ba, di'? Na Dayang ha kagimbahan, nanayul utan, way napiyagkasagiran, du, nangatul na sin utan, hay. Piyari bay mapagsaluy sa aku nakaralaring, bang ini makari hi Baggul, magpabusa ku laring. Bat wayruun na bisan hikapagkuwan ku ini. Wayruun na rang, hikapaglukad ku, hikapanayul, wayruun laring. Hey, di' aku makakasi-kasi kuwan na. Namanggut na aku. Oh, Baggul, kari kaw kunu'. Kari kaw, kari kaw. Unu mu na isab isin? Kari kaw. Ah. Bihun ku in taguri yadtu. Taguri? Ah. Nak, pamusi na kita sambil laring. Ha? Sambil laring, busi kita laring. Pintalan ku ba? Pintalan mu in taguri. Ah, mau. Nakatula ku, wata, wayruun na sa ini, ay, pamimita mabitsin, masukal. Napila ra ku mani si Kuy de. Gusto ni kawan mari dahun. Dahi kita laring. Dahun na bayad tu na lawan ni baka-baka ku. Bara yari ra nga malaw bulsa ku. Ana yari, o, papisita ku. Ah, kadahan na pila sin bayad tu. Inay ku, eh, aku beta ang. Ada na ba ti kaw pila kini? Ada na ikaw pila kini. Katu ra ku. Magbalik siya ba ku mari? Ah, magbalik man ku mari. Bang kuwan, jukup na man. Grabe ang mga taguri, mahal ka pagkaro taguri. Katu ra ku, katu ra ku, katu ra ku sa pata, may panganga ku kan, wayruun aku nakaralaring. Hidagang mu. Di' ba puting sa tu dupangun ta ja. Aw. Mataud da sin ina' niya. Na. Bang wayruun na mara mari sin sambil bagbag ipara ta na. Na. Di' ku sa ini mahira ka. Uy, kaku'. Bese. Ah, bang eri na bihun ku na. Ana yan na. Ana yan na, pa Pusung. Ya, wala' ku bilahan. Kita na sin, kita na sin, kita na. Taguri, taga pintal na. Kita na sin, kita na. Taga pintal na. Ay, na, kita na, kita na sin mu. Eri di' kaku' ina'. 20 pilak. Na 20 pilak da. Ay, ta pila sin. Ana ri' sa ini hikaabut, bisan in halga' sin ini 20 pilak. Pagpakaun. Di' na mapalu-palu ku hadja, iyan na kuman kaymu. Kadtu na aku balik, kadtu na aku balik kan ina' mu. Pangayu' na aku, di' maabut. Kadtu na aku pangayu'. Bat bisan in di' piyagpakaun, yaun bukun na 20 pilak. Ah, uli ni na yan, tawan na sa. Wala' yaram. Kadtu na aku pangayu' balik. Pila sin in kulang, bat aku di' magbalik-balik? Kadtu na aku babiya'. Dahan si, awn pa sin ina' mu didtu. Dahan ku na, dahan ku na hapun, bat aku makapalupad na. Kadtu na aku ba, ina' magdahan hapun. Aku na yaun, kuwan. Awn pa sin didtu ina' mu. Ah, ampa. Na, dahan na sambil bagbag, dahan na sambil bagbag. Kadtu na aku, kadtu na aku, kadtu na aku, dahan na sambil bagbag, kadtu na aku. Kadtu na aku, kadtu na aku. Di' na kami. Ana, ha, ha. Eh, wayruun na kararatung magkaka, ha? Kulang in sin. Kulang na isab in sin. Ah. Na biya' di' pila in kulang. Mata, nailaw na in laring. Magpalupad na kunu'. Wayruun aku nagkawa' laring. Pabayaran ku na in taguri yadtu. Allahu, in taguri yan, palilinga ku kunu'. Ah, kalu nagkawa' ka, basta para in bagbag. Unu nila in bag ku, eh, di' ku man. Kuwan, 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 pilak da. Ay, na mataud na sadtu. Ay, na sungkit aku taguri yan. Sungkit aku taguri yan, hipag-, yan, unu, iragang taguri. Ayaw na sila, ina', ah? Aw, no, aw, no, taguri. Namu' ku sa taguri bihaun. Sa ikaw, kamu, kamu, kamu. Inagi dya taguri ini, pabi. Laung nila kaku' taguri isab. Uy, bisan pagkuwan, bat maug siya kadahun niya, bisan. Laung nila kaku' taguri Batman. Dahil yun, ano pa ngayon, ano pa ngayon? Uy. Di' aku magkaipat taon. Aku, agos na sila. Laung nila kaku' Batman, pagpalu-palu biya' taguri. Eh, di' aku magkaipat sin biya'. Bat ipatun niya. Amu ba nakararay na Pusung nito, umaga? Di' pa ngunyo na na. Na, na, na.